Mele mele ngam paya lincho. Nyishi Indigenous Faith Culture Society ga so ga nitin putu heka mis do bere melinam sam ngo haji harau ga lore dene. Bengka mis lail aki ala nanam he koi ma koye sak nitin putu ngam ngulu gutu gra pengko so akan chenam am akan chenam bentem mis nama he koye hoga ngulu ga sicha gecha bo situ ge ngo bobor bun ba group si koi bo bere kala. Nga emine Nabam Sonile, ngo Ambam nampin tologe luar samun seri lura tologe la. Nga solo nulu pengko so nitin tinta tak den si. Ngul nyia konge solo hogab sidne. Kol Sichi ngala Nyedo nge nin beba sebne. Sichi nge Nyedo nge chalel nyem kojik. Nyedo kalame lori babne. Sichi la Nyedo nge nyi tenama. Ngunyi kologa rukuga chitunga riga pitunga maba. Hab lori lail Tena Haman nyem jil jipa. Sichingam Tena Hama agdene, tatekam Tena Haman nyem jil jihutan. Sichinya doso pata kubu echami luhe doh tari benji bempar babne. Tena Hama nyi melelo dan melelo kenyir bogok. Liri lara atel nyi pegam pa atel hal bingkum jilkun. Tena Hama tatar tukul alo galo sih nyamar rira paku. Ngam nyi kenyir bangam ateg gutu guralo ateg namre pirilo dom sema. Ach Togum Ach Tala nunya sichi awo si ngam nyem jiltel pata kubu ach amin luhem ngam doh tar hemin mauden. Nyi pegam bogob lir lar bogob bemden. Nunya ane bender tokbek. Ach Togum Ach Tala ka. Ach Togum Ach Tala hagden he. Dogum talim nyom bengden la. Ho Ach Togum la Ach Tala bunyi Sichinam nyem kotel jil hetan. No ngag dunum solo doh tar hemin den. Dolat hape kol Ach Togum la Ach Tala bunyi nyema telai kol. Sichinam nyopal lukun nga dunum doh tar reka sager nyem kotel jihutan. Ho tologe nyema telai kol Ach Togum Ach Tala bunye nyema telai Sichingam nyopal. Tologe Nyedo ta peluku didir rache dogum talembe ke seder leder sek dokma. Hoga be tetek ke kordok kordok alai dud ben nyelo nyedo duge den. Hoga ngul rongo nampo sapa rongo makloro nyedo homalikam tetek kam jite lohe pel kam nyedo hod nala agden la. Hoso nitin sam ngul doh tar yolu kolor sam so nitin sa timpa gat nala. Doh tar yolu nga hab lid nala. Ho tologa ama pap sudur ludur drap kuna sugek dokma. Acha mena sugek dokma hab lirab lukun. Pata kubu acha mena te kum problem tel bemin sugama. Bok soli tacha tala ka bengama. Nga kongam yachem awa teplia pekun tidur duruk sepakuchu. Pung pugu kalame bengame ngagam dite suhu sure suhu sure ge subu urate pepen suru urate pepen hog liram. Ha bindu ko Nyedo ta didir rache ke chinyin chinyin kalam kuj kuj at ko meta kuj urap. Bok soli tacha talia ka bolo rache chetong mel kune mek nume be richum ririm richum ririm kune be lip kol konga shikuma. Pa kengam pachem pae mam be richum ririm tukul shibu kuma. Pung pugu yagam di sudur ludur dur kune dur kholyum. Ho pung pugu nge sih nyemar rirap kongena. Pung pugu ge tolo charlo charlo agden te bemin bemaden te sih nyemar ala. Ho pung pugu ge sih nyemar ridu ko Chitu an la Deha ab bunyi upe. Chitu an bengam pung pugu bemin benem te tangam pak ngumik tatalinek. Deha bengam te bemin bema din ke. Te mu bulu ko sigam ga sih nyimar hede hachlel habl dod neke talam tayok. Mate Chitu anak beng likulin te sih nyimar gonyo kam heb jakam tangam pak. Tolo nyi la tolo nga lach koro sa dip kolai na te tangam ja sih nyimar rin bokak. Deha bengam beyoke. Nyi hede achi ge tolo nyi sitanap bidu kona nyi simna nam dilia ko kubanyo kam. Al kurum la Chitu an takma ara lach kolong pega pejukun tolo ge nyi sakdida kalane Chitu anak lach koro dip. Dip likun ho di Deha bempako. Chitu an no nga benlem tal nga benam takma. Sijano Chitu an no kam chitu dergup dern kun pala. Deha ab ngo kam deha barga berde kun la. No tolo nyi hede achlel sih nyimar inam am no napa kunyok. Hape kul Deha ab nya kongam ye ni pui beng kuyo mel. Nyi kapa kuma, kapa kuma len bek rupen he pui bep nya kongam pui ben lia kuke. Chitu an chitu dergo, Deha deha bargo barn kun la. Hogab nya kongam no pui ben lia ka. Sute derma bek suke derliak. Nijeri apa nge sima bek huh nyakama siliak. Ham be puru tok huh kebabne nya ko pengko ulai kul suke derma bek sute derliak. Huh nyakama sima bek nijeri apa nge siliak. Hogab nyi bingku binlia nyi benam am tagama bingku binlia ben bangum na nyiro be puruk ma chela peminta agdan na. O be puruk huk ko gab sija ngul nijeri apa situk yang ngo yang sitel huh nyakama silamat nana. Hoga pedi ame chal kam siti yang dertel suko suhine derlamat nana. Hogab tu naman doh tar yolo ngala. Hoga Chitu anaga limurala solo ngul nya konge sid nala tanar dard nala paya lincho.